Bi mdĭl jăk Aê Diê. Kkuh kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei hŏng klei khăp čiăng. Hruê anei drei lŏ bi tuôm tŏng lŏ êwa angĭn tĕ. Klei đăo kơ Aê Diê jing klei mngač kơ drei pô. Snăn. Čiăng sa čô klei mngač, leh klei hdĭp, leh klei jing mâo klei thâo luh, thâo săng snăn, ơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei. Snăn drei dôk hlăm čar Dap Kngư, drei pĕ ka dŭm thŭn leh, pluh thŭn leh, drei dôk hlăm čar Pit hlăm phung Yuăn. Snăn ih amâo thâo ôh klei bhiăn phung Yuăn klin. Anăn ơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei. Hlăm ƀuôn sang drei, nao, sa čô ŭk ăk, sa čô djă wang, djă čŏng, djă ƀŭng, djă bai, djă klŭng, nao klei hbei, mă hbei. Snăn arăng anăn yơh, arăng mă klei soh drei. Drei amâo dưi ư, drei amâo dưi ăn, klei anăn. Anăn arăng lač anei, Yuăn ñu lač anei, ñu lač, đất nhà nước ih alah klei mă bruă, mnuă. Anei sa čô anăn, ih amâo thâo ôh klei bhiăn Yuăn klin, ñu čiăng ngă jhat drei, čiăng tŭ juă drei. Dơ̆ng mơ̆ng anăn ñu lač kơ drei, tơdah drei mă snăn ao ăt sa čô klei ur ao krao, nao ngă kơ kdrô̆ tơ ñu, sa čô hlăm kăn, hlăm kbăng êa, hlăm hlô dliê, hlăm prŏng. Mơ̆ng anăn đa kyâo đăm tâo, drei nao koh, nao drôm, čiăng ngă pŭt ngă sang, mơ̆ng anăn drei, leh ča phă dliê tlô, leh anăn, dah drei mă kăn êng ñu, leh anăn, leh ča phă kinh tế, dah drei mă, hlăm anôk, leh klei hbei mtei ñu, snăn ñu mâo klei, hlăm găl klei ñu yơh. Anăn drei mĭn yơh ngă, drei mĭn dah drei amâo thâo klei bhiăn, klei Yuăn ôh, snăn. Klei bhiăn, anăn yơh sa jih jang djăp mta đa klei, hŏng klei bhiăn, hŏng klei Yuăn pia, bằng luật pháp, pháp luật, snăn. Ñu yơh mơ̆ng anăn yơh, leh jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei, hlăm ƀuôn, dôk hlăm ƀuôn, hlăm ƀuôn prŏng, prŏng lu, hlăm ƀai sa, hlăm prŏng ñu mâo mdơ̆ng mơ̆n, arăng đê, tòa čô, hlăm huyện, tòa án prŏng, công an prŏng, hlăm klei phat kđi prŏng, hlăm drei mâo, snăn ñu mă, ñu bi kmhal drei, tăp năng ñu mă, ñu čăm, ñu biêng, ñu ngua, leh anăn drei ruă asei mlei, prăk mdrao kâo, drei kăn mâo mơ̆n, drei ŭk ăk nao kmĭn čăk yơh, hơ̆k mơak yơh, nao mă, klei hbei mtei arăng, leh mă dôk arăng, ƀăng kan, ƀăng êa arăng. Snăn, tăp năng arăng mnăk drei, drei djiê sa ung sa asâo. Leh arăng čăm drei sa hlô, sa mnơ̆ng, prŏng. Ơ jih jang phung găp djuê, phung găp Dêga drei. Anăn ƀiădah drei amâo thâo klei bhiăn ôh, anăn drei nao čar, nao dăp, snăn. Anăn yơh, jih jang klei djiê, klei bhiăn, knŏng jih sa jih klei djiê blŭ anei, drei amâo klei djiê. Klei mpŭ hŏng klei lŏ blŭ drei srăng mâo klei dưi. Leh anăn drei ngă tui si klei Aê Diê čiăng, klei Aê Diê mkra hdră êlan, Aê Diê srăng mkra hdră êlan, djăp mta hdră klei. Ƀiădah leh drei amâo thâo klei bhiăn klei juă ôh, snăn. Yuăn pia khăp leh jing, luật leh jing, snăn kơ thâo. Snăn ñu mă klei bhiăn ñu, leh ñu ktư̆ drei, ñu juă drei, snăn ih ngă dôk arăng, leh dôk arăng, arăng pla leh, dôk arăng, arăng jing leh, snăn. Lu hdră êlan diih amâo mâo dưi blŭ, mgăl hŏng diñu, ƀiădah diñu jing hĭ Serbia. Klei bhiăn, klei boh blŭ ñu khua drei leh, ñu ka drei leh. Snăn drei amâo hdră êlan ôh. Arăng mâo ling, mâo kahan. Snăn, lu anăn yơh, ih amâo dưi ngă ôh kơ diñu. Drei amâo dưi ngă săng kơ. Yuăn lač ơ jih jang găp djuê, ngă jih jang djuê. Anăn yơh, drei bi hriăm hlăm klei Aê Diê blŭ. Snăn klei Aê Diê blŭ jing klei mngač. Klei Aê Diê blŭ jing akâo kơ hlăm kơ drei. Ñu mâo trăn hlăm klei bi mguôp tap, klei bi kŭp mrâo. Anăn jing akâo kơ hlăm drei, leh klei bi mklă drei. Ñu mâo klei dưi prŏng hĭn. Ñu mâo klei ktang prŏng hĭn. Ƀiădah drei amâo čiăng hriăm, drei amâo čiăng mă tŭ hlăm Khua Yang Yêsu, Anak Aê Diê, dôk hlăm Aê Diê drei. Ƀiădah drei mă tŭ, drei iêu mă hlăm ti êngao. Ƀiădah hlăm ƀel lam leh anăn lu mta klei ngă, klei soh sat, klei amâo mâo klei gĭt tui si klei Aê Diê mtă ôh. Snăn drei jih arăng, ih nao hlăm êa, ih nao hlăm dliê tlô, ih koh kyâo mtâo, ih nao klei hbei mtei arăng, snăn. Anăn mâo ƀuh ih mâo klei răng, ih săng ih. Ih čah dliê tlô, lač dliê ñu. Ih nao klei lŏ, lač lŏ ñu. Ih mă kan, lač kan arăng rông. Ih nao hŭl, klei hbei arăng, lač hbei arăng, arăng ngă, arăng tŭk ja lu leh, tŭk đa păk, mă kăk, ih mă pun jing mă lŏn. Snăn, ơ jih jang ƀuôn sang, ih thâo leh, lăn drei, ala drei, drei jing mnuih pô lăn. Ya ti ngă, ih thâo mă klei ih blŭ. Drei dôk tgŭ klei ñu pia ih dah. Phung drei mâo klei bi khăp, mâo klei bi pap. Hdơ̆ng drei. Drei mâo mâo klei mâo mpŭ ôh hdơ̆ng găp djuê anei na drei, hdơ̆ng Aê Diê. Leh anăn sĕ si hdơ̆ng lui hĭ drei. Yang jhat ñu srăng mă klă. Kơ ñu srăng mâo klei tăm pah kăm biêng hĕng hua. Ƀiădah drei mâo thâo klŭ, drei mâo sang, kbiă drei mâo mâo hriăm ôh klei Aê Diê blŭ. Snăn brei ih hriăm klă, brei ih dlăng bi nik kơ klei bhiăn anăn. Ƀiădah ñu mâo klei hơăi mang ôh. Leh ih ăt srăng hriăm mơ̆n, hlăm klei ñu pia, Yuăn pia leh kơ luật pháp, của tư pháp, ñu anăn, nội quy ñu anăn. Phung video ih dlăng. Kơ ih ƀuh anei ih tăm ngă ôh, snăn. Ƀiădah brei ih nik nak, brei ih hriăm klei bhiăn drei. Klei bhiăn hlăm klei ih blŭ. Ih đăm tlĕ dŏ arăng, ih đăm dăp dŏ arăng, ih đăm tlĕ piu ôh, ih đăm bi jim mnuih ôh, ih đăm tluh kơ dŏ arăng, dŏ anei dŏ arăng. Ƀiădah lu drei tŭ tluh, tŭ pă. Yua dah drei mâo mâo klei gưt sat. Ƀiădah drei, klei ƀun ƀin, kbiă mơ̆ng klei ƀun ƀin, kbiă mơ̆ng klei alah. Drei mâo čiăng nao, drei mâo čiăng hriăm, drei mâo čiăng kkuh, čiăng drei akâo. Mơ̆ng drei ƀun, mơ̆ng drei knap mñai, drei kkuh akâo Aê Diê. Hnăk Aê Diê brei, mâo prăk, mâo khăk, mâo čiăng mnăm yơr kơ Aê Diê ôh, mâo čiăng yơr kơ Khua Yang ôh. Snăn sĕ si hlăm klei mkrưh klei mgao. Ƀăng ară anei hĭn drei ƀuh sĕ si ƀuôn lan drei, đa đa, mâo đa đa ƀuôn lan ñu mâo klei duah ƀơ̆ng huă, ñu mâo klei đĭ kyar ƀiă. Ƀiădah mâo mâo thâo čŭp, mâo thâo ngă kơ Khua Yang. Ƀiădah prăk kăk nao ča nao čăp, mâo thâo bi đru dơ̆ng găp, mâo thâo bi pap dơ̆ng găp, dơ̆ng djuê ana drei. Tui ñu nao, tui ñu dôk, drei mâo prăk sĭ leh đa boh sariêng, đa boh kroh, su kei. Mâo klei hơ̆k mơak yơh, ƀiădah ih mâo mâo tơl đup myơr kơ Aê Diê. Snăn ih lač si ngă klei đup myơr Aê Diê. Ih nao čuă phung mâo tuan, ih nao đru phung krŭ knap mñai, ih thâo mâo klei thâo pap, klei thâo khăp hdơ̆ng djuê ana. Yua anăn Aê Diê ñu čiăng ngă. Hlăm ñu blŭ leh, hlăm Êphêsô kdrêč 4 leh blŏk leh. Brei dôk jăk mpô kơ klei pap bi pap brei, sĕ Aê Diê pap. Aê Diê brei êdi wa, Aê Diê êa brei êa bi mnăm. Brei Aê Diê brei yang hrăm mtrang mngač, Aê Diê brei êa hjan, mâo klei čăk brei kdăp. Leh anăn djăp mta thei su pŏk kroh mơ̆ng Khua Yang, mơ̆ng Aê Diê. Dôk ñu yơh, anăn ñu bi dah leh, ñu đŭn ƀă, Khua Yang đŭn ƀă leh. Drei ƀuh leh, hlăm klei ih blŭ. Klei ih blŭ, jing hdruôm hră klei ih blŭ. Klei ih blŭ anăn jing sĕ si hră ñu čih mbĭt kơ phung drei ti lăn ala anei. Aê Diê čih mbĭt ti lăn ala anei. Čiăng drei tui, čiăng drei hluê, čiăng drei mă tŭ, čiăng drei lui êlan. Klei Satan ñu khăp, ñu lui jih jang êlan klei kŭp kru, klei soh mrŏk ti lăn ala. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Lu kkuh jih jang găp djuê Đêga wĭt khăp kơ Yang. Brei čiăng mŭt hlăm wa anei. Tơdah ih amâo mâo klei mdei ôh, klei ngă snăn. Sĕ si đăm tui arăng, đăm tui arăng. Leh ih nao kŭp ak tơdah klei ŭ klei êpa. Leh anăn ih mưh pô anei mưh pô dih, nao ur nao ao krao ŭ klei ngă. Arăng srăng yua hlăm klei sŏng ktang arăng. Hlăm drei jing ih mang, ih mơ̆ng mang, ih mơ̆ng mang yơh. Ênuk đưm đă hră hlâo msĕ mơ̆n Khua Yang. Ênuk Aê Diê, phung Israel, găp djuê Israel. Kbiă mơ̆ng klei bi kah mpha, kbiă mơ̆ng klei bi kah mpha anak djuê, anak djuê Rêp, hdơ̆ng găp djuê Israel. 12 nhân dân, 12 chi tộc, 12 găp djuê. Thêm, đọc snăn. Leh anăn Aê Diê bi kmhal leh, dŭm êbâo thŭn, dŭm êtuh thŭn ôh, dôk čĭm hlŭn mnă arăng, đọc snăn. Drei anei msĕ mơ̆n, amâo mâo klei bi kah mpha anak djuê, arăng hĭn, lu snăk, lač djuê ana drei, amâo mâo thâo bi mjŭ, amâo mâo thâo nao sa răk lăn. Lăn anăn leh, mâo tlâo mrô boh hră tơ, čư̆ tê, lăn. Si ngă boh hră tlâo mrô čư̆ tê. Lăn jing Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Anak Jăk. Lăn drei mă yăk tŭ ñu. Kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ jih jang dôk đĭng mưh, hlăm êwa anei, klei đăo, klei doh, leh anăn klei mngač. Bi mni lač jăk Aê Diê, dôk mbĭt ih, dôk mưh, hlăm êwa anei, hlăm jih jang anăn. Amen.